Tes mata ya, men. Jadi tuh nih. Awas, nakar mana ya, hadirin? Woi. Bele ona. Tarde yes, tarde yes lai. Sama tarde yes lai. 19. Tarde yes lai. Kertas ida lai. 20. Ya. Lasting seumur lima nok bele. 41, 42, 43, lima, 47, hai, liga ini total na. Delapan. Oh, ini namanya tetap 50 itu. 50 beda. Bas. Oh, la to'o 30 na. Ini beda la to'o na. 30 la to'o na. Mana stiana nih? Ini kan. Ini tun hotu peras, nah tun ini masih kok saat saat tadi. Kok salah pas. La, la, la bele. Ah, la bele itu nih. Maksudnya bele dulu nih. Eh, ini aras kan. Maksa liu kali. Kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, pas tidak? Ada, ada pecahkan rekor. Ayo. Oh, ya, ada bocor, eh. Aduh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 15, 10, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 10, satu, dua, 20, 50, tiga, empat, lima. 25. 25. Maun ne'e na 25, eh? Mana sih? Tiga. Nih, tuannya kita nalo mau. Dua, hah? Tiga, nah. Tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dal di mata lah bilang. Hela tolu. Terus kita bele. Tiga, empat, lima. Agora ita atu asiste maun ida-ne'e, maun ne'e nia push up to'o 50. Ya, 50. Ne'e de'it mai ita asiste hamutuk. Haree to'ok, loos ka lae? Se la loos, entaun nia garganta para loon. Ah, ini lah, ini lah, 50. Ini lah, tolong. Ya, tolong. Ini satu, turun, satu, turun. Ah, Anas Andes. Garganta para loon, eh. Garganta para loon. 10 kali situ, 25 jam. Mana? Delapan, sembilan, 10. Ayo. 20 kali. 20 kali. Di'ak, belun, ha'u hakarak dada lia ho ita-boot, relasiona ho ita-boot nia desportu ne'ebé mak ohin ita-boot hala'o. Mais ou menus nia vantajen husi desportu ida-ne'e, ka ema hanaran push up, mais ou menus nia valór ne'e ba iha ema nia fíziku, ema nia forsa ne'e, mais ou menus iha parte ida-ne'ebé, ne'ebé. Firme. Di'ak, ida-ne'e ita hakarak kompleta kona-ba ita-nia, kona-ba desportu atau jogu ida-ne'e, maka hanesan buat ida, ida-ne'e mak sai pontu importante ba husi ita-nia saúde. Oinsá atu aumenta ita-nia fíziku, ne'ebé mak di'ak, bainhira ita halo jinástika. Ida-ne'e mós ita fó, hanesan buat, ita fó ita-nia hanesan vokasaun ida-ne'e mak di'ak. Oinsá ema hotu bele halo tuir kona-ba ita-nia desportu ida-ne'e. Ya sin, iha parte balu mós, hanesan foin daudauk ne'e, ita haree katak governu tau ona ita-nia traballadór sira ne'ebé mak agora atu servisu ba rai-liur. Relasiona ho ida-ne'e, agora joven sira inisiativa atu oinsá atu bele halo ezersísiu loroloron, atu iha tempu ne'ebé mak atu halo avaliasaun ka teste, entaun sira bele forsa. Mais ou menus esperansa ka motivasaun saida mak husi ita-boot ba joven sira agora daudaun? Ya, entre liga ho nia desportu ida-ne'e, entre ha'u liga ho sira-ne'e kona-ba ne'ebé mak sira agora bele ba rai-liur, mais ida-ne'e mós buat liuhusi ita-nia kesehatan, atau kesehatan kona-ba fíziku ruma. Bainhira moras ne'ebé mak husi ita-nia korpu, husi ita-nia korpu umanu ne'ebé mak ita hetan moras ruma, entaun ida-ne'e mós bele hasees no hadook husi ita, bainhira ita hasoru kona-ba jinástika ruma. Di'ak, belun, ida-ne'e mak ha'u dada lia ona ho ita-boot, ha'u fiar ka espera katak ne'e sei lori hanesan motivasaun ba ita-nia joven sira ne'ebé agora daudaun atu tuir teste ba iha fíziku nian. Tanba ha'u fiar katak ida-ne'e, husi ha'u José da Silva Arauto, i sai hanesan mós informasaun ne'ebé mak di'ak ba ita-nia juventude sira agora daudaun. Ne'e de'it i obrigadu. Oke. Show.